Chingni mandera·ako man·na krabatgipa Indiani Prime Minister Narendra Modi, chinga da·alo All Garo Hills Cook cum Helper PM Poshan-ni gita Resubelparao meeting-aniko chinga nang·na indake uiatna skenga. Sir, na·a 2014-oni da·alona kingking chingna centre-ni gita mamung bariataniko on·janigimin da·alo chinga ia Garo Hills gimikni Cook cum Helper PM Poshan-ni workers-rang Resubelparao tom·dake Garo Hills gimik district brioni re·bae sak hajalni batpile tom·dakengon chinga iano indakgipa resolution-ko ra·aha. Na·a chingni neng·nikaniko ia April jani gisepo niatjagenchim ong·ode na·simangni chingna on·gimin gita chinga voluntary-ni ka·na ready ong·animin chinga voluntary dake May 1 tarikonin antio changsa ba changgnisan chinga kamko ka·aignok. Maina chinga bilsi 20-rang gapaha nang·ni 900 tangkako ra·enba government-na dakchaka. Chingni bi·sarangna ine chinga chanchie chinga kamko ka·achim. Indiba da·alona kingking chingni dukchake kam ka·aniko niatjanigimino Garo Hills gimikni manderang iako chanchie resolution-ko ra·aha. Voluntary ong·anigimin chinga bisong chingna honorarium-ko bariatjaode chingaba voluntary dake kam ka·gen. Antio salsa chinga mi song·e on·gen skulni bi·sarangna, una agre chinga song·e on·jawa ine chinga Garo Hills gimikni meeting-ao tik ka·aha. Indiba chinga chingni Chief Minister Pa Conrad Sangmako mitela. Maina bia 2022-ni ja·mano jensalo Khasi Jaintia Cook Helper Union-ni gita demand ka·on state level-ni gita bia 1000-ko on·dape da·o chingna bini state-ni share-ko 1100 dake centre-ni share 900 baksa 2000-ko on·enga. Unigimin chinga biko mitela. Unbaksanaba chinga biko mol·mola, jekai nang·ni ka·sachake 1000-ko on·dapaha gita sir, na·aba nang·ni state-ni gita chingni dukrangko nie aro ia bilsi 20-ni gisepo gongsaba barigijako niate, 2000 dormahachi chinga nokdangko maintain ka·na man·gijako na·aba uichake nang·ni share-ni gitaba aro centre-ni gitaba nang·ni mol·molchakanikoba chinga nang·o mol·molpaenga. Mai dakode chinga chingni bi·sarangna chinga name dake song·e chane on·na man·gen aro nokdangkoba chinga mamung neng·nikgija chinga maintain ka·na man·gen. Ong·jagenchim ong·ode chinga skulchi re·ode nokdangko maintain ka·na man·ja. Nokdangna kam ka·ode chinga skulna kam ka·na man·ja. Indake chinga neng·nikaniko man·enga, sir. Unigimino chinga media-ni gita nang·na dake uiatpaenga. Na·a nang·ni bil ama kakket chingna dakchakpachina nang·ko mol·molata. Indakeming an·chingni Prime Minister Narendra Modi-koba chinga mol·molpaa. Chingni neng·nikaniko nieming iako ia April jani gisepo niatchina aro bariatchina gita chinga mol·molpaa. Bilsini kri chinga 900-chi chu·ongnikjae chinga nang·oniko 90%-ko bi·e 9000